Salom. Mulaka na pa'aye nai Mauri ita paraga balika talatna yai ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Medeka oli dadi buha kata habayangu, bata karainya na padulang nai Mauri. Mede kata habayang. O Mauri ma engu ta awangu majaga. Ma haila pamanopang ma uda lo pajagau. Balungu ta padaumu na mabiha. Kamu woki gama ati ma padenu latna yai. Kama rangu ya na limu. Amin. Oli dadi buha. Na pulu linai Mauri walungu ta Injilu Matiuhu ta kawodu 24, ta dalaru 15 lapangu ta dalaru tilumbulu haibi. Na wawinangu na judulna. Mauri Yehu na panewi na taweharu na umanai Mauri. Bana duja kunya na umanai Mauri Allah, na lahungka ina halaku. Tau na kanau, amija da ana pahakolana. Ida pakatananya na uma amana. Diwina bana panewi. Mi ita boli dabaya naina. Luku patoma kanyaka kami penya. Da ai mangka hai tuha na watu yai. Na mawalungu ta uma yai na matadi engangu. Taka, ta watu bolu dabada ta taweha. Tau na kanau, Mauri Yehu bana halaku ta tadula haitu. Dangu bana langa ngodoka. Amijaka da ana pahakolana ida panewi loloku. Ida pakatana laidunai Mauri Yehu. Kamu papeka gama dangu kamu pataka gama, tada gama naina na tada na paamigu ta pilu tana. Ina gapi hai Mauri Yehu laiduda. Remangu magaja, abidi paaingu tau nama panyongangu napa. Diwigu kaka, napa na dangu na tau nama amingu, nama waige na ngaragu. Diwigungu, ia wakanyua yai Mesiasu. Taka nama rangu ya, na patoma jalaka tanau hawangu, tatau hawangu, nama palaku. Mirangu napa aija nama pakewa. Patau wiki, takenyihimi kami maga wikimi. Tau kanaka na madadi nau, tanau maneka bana dadi. Abimi kami madau tadi. Da hupu mane panau. Diwigu kaka nauna, napa na madadi na tau bana pabera. Bana patau wiki, bana patau wikina. Haingga lebu, na lawangu na kalebu hawangu. Ainya na karebangu, ana pamati wikina, na epu ba ainya. Takatau jalangu ka, dana tahupu maya. Ka iaya na pakabunga waina. Diwina Maraba Yehu. Tala'na nau ngiemi bolu daba'mi. Ami yapami, bana yapami, ida pamayilami, ina toma ba'da pamati gimi. Mulaka bami kiri wanyu. Na tau tapinu tana dana buha gimi. Mulaka na ngara, winangu Yehu. Na rai panau. Napa na dangu ka na tau nama pakalekamu. Nama duja kunye mauri. Bana kaduadana na atina. Dangu bana pakewa wikida. Dangu na wunangu nama kabali lamaꞌda. Baꞌda panyongangu ta tau madangu. Napa parai-raihingu, parai-raihingu neka. Na tau tabadangu pa. Na tabang yalaka na harui muru. Yaka na pabuhangu bulaꞌ neka. Taka na hatau-hatau nama pamadunya na atina, nama dama gehuru na parhayana, runa na kolinya na halamatu nau. Taka na Injilu na patomanya pa tahupu tana, mangkanau ina toma na rahi. Taka napa bami ita keka nama pamatingu tau rara. Ana dedi tapadou nama biha. Palakanya ka na pulu linai Mauri na papatomanya na wunangu Danielu. Na marangu ya ka panamu balika na patikinai na wunangu Danielu. Talaꞌna nau ka na tau Yudea ka na palai tataduda. Na tau nama ainya tapinu uma, abina puru dingu. Dangu na tau nama langa payemaꞌda, abidi bana bali bana hailu deki ya na kalabina. Na pangerangu nama wini nama paꞌana. Nambuatu kalituda laꞌna nau haduka deka. Taka kami habaya karaingu. Ana toma keka laꞌduna, abidi ana toma tarahi urangu. Yaka abina ana toma talaꞌdu miku. Nau na laꞌdu barungu tau na yayi. Ainya nama dadi na haduka bakulu. Nama ainya nama dadi na paita da walungu takawunga ainya na pinu tana lapakungu talaꞌna yayi. Dangu dana hidi taun-taun napa-napa. Pakalangaduna, ana dana pakaloga kadeke Allah na moruku tapinu tana yayi, ta ai mangkaduna na mahalamat. Taka ba ainya ka na tau na papapilina, ta ana huhu ina padagutunya na rahi. Tarahi nau, yaka aingu na mapanewi. Na hiluna, na hangaji napa maningu, ainya onaina. Dangu bana wina yalakangka, na hangaji napa maningu, ainya tahabali. Abi baidiya na tau nau. Na di bana hungaka na wunangu kabali. Duda bada patubu pabudalunya. Na tada nama da aingu mera. Dang bahangatar na daka, da jonga da luta. Iya ka na piaku wina, ka da haritu wina da. Iya duna. Namu yaka. Balanga ku patoma gimika na rukuna waigana. Abi bana maninya napa. Gane napa winangu na pinu tana, gane napa winangu na wunangu kabali lamana. Winang Mauri Yehu. Iya ka aingu napa nama panewi gimi. Botinya, ainya duna lainau tamarada ginang. Abi di bami halaku lainau. Iya ka da tangaria. Ba ainya ta korungu nama patonungu. Ba da panewi, abi wai ya. Napa taka waina na Ana Tau napa. Ana merang ka duna tau na habila kabala nama turuku. Nama pamera walungu ta kawunga ladu baru-baru lupangu ladu malu. Tau na ka napa, tada waine ba ami kanya ka Mauri. Dia ba aingu nama mati nau, yalangka ba ainya nama wurung. Da hai lumadai maneka balanga pahuda tau nanau. Kapatang maneka na pinu tana, dang na wula da na habila maka. Dangu na kapi api kanabu neka walungu ta awangu. Dangu da gane ya, kapingatu de yaka kuru awangu, na goda garu ne yaka, na tanau naka na tadana na Ana Tau. Wawu neka na awangu ta rahi nau. Bolu da bada da tau ta pinu tana bada tanga. Napa ite yaka na Ana Tau bana mai ta pinu tana waingu na habilana. Napa palingu yaka na katala bakulu, dangu na Ana Tau palewa na haka da malaikat-malaikat. Ada pui ya na sangkakala. Da raka lingu ya. Da raka lingu mayaka. Taka da tau na palanga papilina, na palanga padonanguna, bana kahaingi ja walungu ta kapatuna huku tana, walungu ta keri awangu haingi, lupangu ta keri awangu haingi. Winangu Mauri Yehu. Amin. Tomanau na pulu linai Mauri, oli dadi buha. Demika oku oli da gimi tangar ni mari Yesus Kristus na Mauri da. Na parenungkan da duta lana yai walungu ta buku Wasiat, nama judulna Paati Wainya Napa Tiki Nai Karitu. Yeya nau namu ya. Kalanga kupanewi gimika walina. Winang na Injil Matiu, ta kawodu 24, ta dalaru 25 na. Oli dadi buha. Na tada lalu lintas na patauda ta lara, di wolu tanau kangka, dangu na maliya na lara nau kana panajar. Da tadi duma nai duna wiki maka. Taka duma na, na tau madangu na maliya na lara nau. Dangu na mahalaku, na maliya nau, na maga loli. Dapa imangu na mapakarabang, ina toma ya ta padauna. Taka da tadi imeka na lara na makalung. Da tadi imeka na lara napa pakalung, na lara nama dama haritu. Iya ta hatau-hatau nama waingu i duna kana patada langu takanya na tada waigana, kana panajarungu, abi na toma bana liya na haduka. Mauri Yehu na payalang ka duna, ga hamanaina da lara li moruku da tau haran. Da na moda ma duna. Taka duta tau mapawainya li Mauri Ala, ata haganya na moruku, na lara moruku, kata panajaru. Di widang kangka, ainya na dangu na pata pinu tana. Na mapiyaku bana pahamaulu de. Na mapiyaku bana pahamaulu da. Na pa perhaya da. Na mapiyaku bana, na piyaku kabaloku, bana iru da ta lara nama kapatang. Dangu na iman perhaya da, ka na yoyangu, winangu kabaloku. La na yai batarangu atu ta barita, bencana alam. Na mapamati wiki da. E yalang ka na mapatakanya, na pakalung ati waina. Iya kaka, duna, ainya na pawukuna tadalu atina, na makapiya. Da dangu da lakeda, ta mahalaku taha bali wai. Lo parama widang. Taka aija da agen da makolo utu walungu paramano. Oli dadi buha da pa ai mangkala na yai na matadi luru. Taka duta na mapawainya Mauri Ala abi tanau ida. Da na buha manye Mauri Ala. Taka napa bana toma ka na ladu ami balinya dunai Mauri Ala. Na pakatana da ka duta bolu da bada. Gane ya na pawolu da. Gane na pahalaku da. Le duna napa bata pertanggungjawabkan. Gane ya na palanga pawolu da. Taka abi mi madau ta di winang Mauri Yehu. Dune Mauri Yehu na langa woda ka ladu, na langa woda ka kalo, na pengu, na manyakatu, dangu kata pakiya. Bata pataka wikida, na pata, na pawuku nenau. Abi mi pami hamaul. Pataula kunya na ati mi, pamadunya na iman perhaya mi. Na pamitalu walungu lai kabaluku. Taka, pamitalu kangka walungu lai kabaluku. Abi pamitodi na kuru mi, ka wimi helugera wayai, abi wimi di tanau. Taka na unamu kamu karadaku taha gane Mauri. Kampa oha ya na ngara nei Mauri. Tadalu bata patenya na ladu napa ami wainya napa Mauri. Ka ainya pa na iman perhaya mi. Ka ainya pa na madunya na ati mu le Mauri. Penya unamu pe lapang panapa. Mede kata pa ati wainya. Amin. Oli dadi buha, malaka namu kata habari. Mawutu hai lagiya na ngara mu Mauri. Niya ma mahamaulu la na yayu. Patomanya na lara lim. Dang na tau na mapawaya. Na kulinya na igi ati na gakuku. Amin. Tomanau tudu oli dadi buha na paraga da duta la na yai. Na muki abi mi bula di kamu like, subscribe, dan kamu tuluki ngu kami bari ya ta oli dadi da ta oli pabuha da. Mauri na mapawa rada da duta bolu da bada. Bersama YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salam. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.